Aina to'i pa mai na rentenir ke Ruma e. Raka ra waktu na ke mai ke koperasi. Labo mau tani talao ke. Aina to'i pa mai ke. Wara tu ma mai ke. Wara eda ku ro ma mai koperasi ke. Wara. Sia ke kombi, kau barang lain dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iyo, mai. Iyo, waalaikumsalam. Santabe, santabe, amania, mai, mai ra amania, mai ra amania, mai tara ke, mai ra amania. Santabe, santabe. Jadi, mai ke bade lalo ni. Mai ke. Ndak wa'u amania ni. Nahu ma lao losa wa'u si. Losa lao tabe wali? Nahu ma lao rawa wa'u si ake. Cola wa'u pa ni, yang penting lao rawa. Watipu wara si ke. Terus? Kalembo ade amania. Sampai terakhir kalembo ade ncau ke. Iyo, kabune ku si, hanu si. Nahu ma cola pea re, nahu ma telepon lalo mu. Cola pea, cola pea, pea, pea bune ai? Iyo, de pea dula nahu re ni. Dula mu jam pila? Kombi pea re, wati bade wali ku jam pila si dula pea re. Nggahi kai mu awina re, sanai ake. Raka sanai ake wali ke pea, pea. Iyo, ka cola pea re amania e, cola. Ti loa kandede. Maklum bos aka kan ke bos aka si mada ke. Nahu ma usaha wa'u pea, hanu rau si watipu dula si ama la One rau ake. Tiwara urusan mada ta ede re. Iyo, nahu ma cola na pea re ni. Ntau rahi ma da dula-dula. Iyo, au wa'u si ama la One ke bikan tero ana na. Ake ama la One. Ti loa kandede. Ndai mada ke sasaran ke bos pila nai ncau mada ke. Iyo, nahu ma cola na pea re amania e, nahu ma cola pea re. Nggahi didina, awina. Nggahi awina, ndi sanai ake. Ake nahu ma lao rawa ke ni, ka lao ngupa piti nahu ke ni, ka lao ngupa piti. Nahu ma lao rawa ke ni, ngupa piti ke ni. Ibe cola ba berani. Wati wara na amania de. Ake sabar weha, de ndi si taho de. Ti loa kandede. Sabar weha ndi si taho de, tiwara, bergincu ede, begini. Ala bune lalo mada ke, dula mada ke kena talo, talo gaji mada ke. Iyo, nahu ma lao ngupa piti wa'u samporo, doho wa'u nggomi ta ake, nahu ma lao ngupa piti aka tetangga aka wa'u. Sampai jam pila ku doho ndake mada ke? Doho wa'u samporo ni amania. Karingu mada. Ngena pa samporo ta ede re. Ngena pa, ngena pa. Nahu ma lao ngupa piti wa'u ka.